Dèmóng dèrvgaq taq bø̀ngshv̀ng we Babulon tv́ng, cv́nglvp rvzì, ùrø̀ngshì gòng, dø̀nggàlshì gòng, lvkø̀shì gòng nvng ket rvzìrì taq ngá ngì nø mvjòrò we ínìgø, radio poqì nø mòngkà dèyaq gø talv́m wàí. Nøngmaqí tiq lòng wa íe wa nø mòngkà shø̀n nì we taq, vchuqkvng wakà nø tiqløp gø tiqpv̀n wa íe wakà svng dvdv́m í. Epesu kàru 4 tut 5 ciq, angkàng gø tiqpè wa, kv́mnøt gø tiqpv̀n wa, tiqløp gø tiqpv̀n wa íe. Shànshér kàru taq tiqløp vbì lòng yv́ngshìe. Inìgø tiqløp wakvt nø tiqpv̀n wa íe. Tiqløp nv̀mlat tiqpv̀n nø tiqløp zíshú Yohaní zíò we tiqløp íe. Yalòng svng nø nøt língshìlv́m tiqløp a lòe. Luka kàru 3 tut 10 ciq kèní 14 ciq vdòng taq vdèdè røshìlv́m wàí. Tiqløp zíshú Yohaní tiqløp zíò we rvtø̀ taq vsvng loqsoqrì kaq svng yadø a lò we íe. Luka kàru 3 tut 11 ciq, a ngí vtà ngò nø bèlaq vní dòng vdá gǿ nø màdá gǿ svng laq wá naò, v́mlv́m vdá gǿí nø màdá gǿ svng laq shvá mò a lòe. Yalòng nø dvrè zí mvraqò gǿ kaq svng, rvgøt gǿ kaq svng shvngø nò we íe. Rvcv́ngcèrì nø tasv̀ng dàbang kélv́m, vzí kélv́m, màrvgøtlv́m rvtnø nøngmaq yadø cv̄nshìlv́m v̄le. Vzí kélv́m dvng taq gø nøt língshì vdue wa nø shvngøt we íe. Vrá kuyà gúnrì svng nø yadø a lò we íe. Luka kàru 3 tut 12 ciq 13 ciq, kuyà gúnrì gø tiqløpløpshìlv́m dì ráì nø, svra pèá, nøngmaq kadø wáshì ràì ma wa rø nòe. Yohaní angmaq svng gúnlv́m dvdushaq mvdv̀m vché dø mègúnnøngni a lòe. Dènila vdèpv̀n cèrì gø vzúyaq vkùn rúng taq dvzømshì we vsvng v̄le mv́e. Vzúyaqí gún dvzv́r mvdv̀m taq shvján mvgúnlv́m rvtnø vyáshì ràe. Yalòng nø tiqløp zíshú Yohaní nøngmaq cv̄nshìlv́m rvtnø shø̀ nò lòng íe. Vrá cìlcèrì svng gø yadø a lòe. 3 tut 14 ciq taq cìlcèrìí gø àng svng, nøngmaq nà kadø wáshì ràì ma a lòe. Yohaní werì svng kagǿ yv́ng kèní gø mvhø̀ mvhut gv̀msùng mèlùngcé gø mècéshìnøngni, namaqí èlúnnøng we zìbè taq nøt èshø̀mnøng a lòe. Yaqciq gø nøngmaq vshat rà we tiqciq íe. Yabàn taq nø cìlcè ang mvdò ang mvdò gvzà luq mv̄nshìe. Ka mvdò ínìgø kagǿ svng gø mvhø̀ mvhut mvwàlv́m, vwawa dø mvcéshìlv́m, vwawa dø vsvng dvrè mvtvlv̄mlv́m, o, mòngkà yalòng í nøngmaq kaq svng shvngøt we íe. Yadø cìlcè wáshì we taq rvcv́ngcèrì gø gvzá vbá rvtnø, yadø írì taq nø nøt língshì vdue wa nø mòngkàí shvngøt we íe. Tiqløp vní pv̀n wapv̀n nø shànshér pvlàcè tiqløp íe. Dvzv́r kàru 1 tut 5 ciq, kadø íe wani Yohaní nø tì taq tiqløp løp ma wòe. Iwe kadv́ngni màlé dvgvp namaq svng nø shànshér pvlàcè taq mv̀ng èløp daqnønge a lòe. Yalòng nø 50 ni bóy taq vhø̄m yà ngì. Weni taq dvzv́rrì svng shànshér pvlàcèí lø mò lòng svng wa we íe. Dvzv́rrì mvdv̀m shànshér pvlàcè laqshì daqì nø jórnònggùn bv̀nlì wapà ngò lòng íe. Weni kèní nø tiqløp yapv̀n nø vna rá mì we íe. Akvt nø màvl weni tvpvt wa íe. Tiqløp vshø̀mpv̀n wapv̀n nø rvcv́ngcè tiqløp íe. Mati kàru 28 tut 19 ciq, wervt namaq èdìv́mnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè wáshì dèzv́rnøng nø vpè angcè pè nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní angmaq svng tiqløp èløp manøng. Tiqløp yapv̀n nø dèni nøngmaqí cà nì we tiqløp íe. Yesu bø̀ng taqkèní tiqløp zíì lòng svng wa we íe. Yesu Kristu vmíng íe, dvkv́mkà íe. Tiqløp vbìpv̀n wapv̀n nø svmìí lø mò we tiqløp íe. Yalòng nø dvgáni gvrayí svmi taqkèní kàngélv́m lòng kaq svng tvnò kà íe. Rvcv́ngcè tìløp mvlú nò nø Kristu mvlú nò we vsvng rì kaq zílv́m pv̀n íe. Svre tvké we tìløp tiq pv̀n íe. Rvcv́ngcè tìløp nø gvraycè í yá mì we shvkse íe. Vrá Yesu shì yv́ng kèní zuná mì lòng mvngú lúnlv́m shvkse gø dvta nò we íe. Shànshér pvlàcèí tiqdip we lún we shvkse íe. Vrá nø tìløp lú nò gǿ nø shvngø̀mré vdòng taq góng lún nø gø̀nshaq mvngú lún we shvkse gø íe. Yesu vdòng góng lún we shvkse íe. Galati kàru 3 tut 27 cì. Vrá Israel vsvng rì nø tìnúng mvshé taq léshì lòng kaq svng tìløp løpshìe wa nø suna we. Tìnv̀mzø̀r we tì nø Noa rvp tìløp løpshì we shvkse íe. 1 Piter kàru 3 tut 21 cì. Vnvm chv́ng rìé, gvraycè wáshìlv́m tiq gǿ nø tìløp løpshì ràe. Chutchv́ng we lúnlv́m rvt tìløp løpshìlv́m lòng nø gvzá vchvk we tiq pv̀n íe. Pvlàcè taq vrá tiqkvt shøqshì we shvkse gø íe. Gø̀nshaq tvrà taq màwá mvdaq we tiq lòng íe. Nøngmaq nøt vshvtlv́m tiqkà v̄le. Ngàí mvshá ngò rvtøq taq, mvcí ngò rvtøq taq tìløp løpshø̀ng yà ngà wa nø tìløp vní baq nø løpshì mvlúnshì. Mvdøng mvman we svra rìí yòmra nìgø táā mvdaq, vtolv́m mø̀í. Mòngkà taq vní baq tìløp løpshì ràe mvwá. Nàí shvlá wa mèsháò rvtøq taq løpshì vdu we ínìgø gvrayí sháòe. Gvrayí vpǿ dø cu nò we íe. Tiqbaq tìløp løpshì lòng taq nøtshǿm ràe. Wang nø tìløp nø tiqpv̀n wa íe. Wakà taq tiqshvlē cv̄nshàì we íe. Shvngbe svng pà mvràe.